कई विशाल भैया, नयो घर बना रहे कई? हाँ यार, नयो घर बना रहे। मैं ऐसी बोल रहा हूँ यार कि कल मैंने कुआ पे आलू लगवा रही हूँ मशीन से, तो तमारी जरूरत पड़ेगी, तो मजा थोड़ा क्या, भले पैसे ले ली तम। कई मशीन से आलू लगवा रहे? तो फिर ओमे काई जरूरत पड़ेगी यार हमारी? अरे वो आलू की मशीन है नी, ओमे एक एक आलू हाथ से डालना पड़े अपने, तो तम कल आ जाओ कुआ पे अपने यार, भले पैसे ले ली तम। चलो ठीक है राजा, मैं कल, हाँ नी? चलो ठीक है, हो ठीक। ठीक हो। टाइम से आ जो। हाँ, हाँ। ले भैया, ये आलू कट्टा उतरा, मशीन में कूड़ेंगे इनके। अरे ना अंदर। उठवाएगा। आलू। कैसा पकड़ जे? हाँ, रख दे उनकी। हाँ। लो, पकड़ो। ले, खींच ला, खींच ला। लो, ये। ये आधा आलू खराब ही होगा, रख ले, इकट्ठा होने। ले चल, पहले खाद की बोरी भिगो ले। उठा। आराम से। सुपर। सुपर की। ठीक है, ले। ये, ये। बस, रुक जा। या और ले ला। या और पटक दे। तो। चल, अंदर है, इतना का बोरे को मुंडो खोल दे। ढक्कन लाए वो। तो खोल लो के? ले, ले, बाल्टी ले। चल, मैंने बंद कर दिया। ले चल टांग, ले चल टांग ले से। आलू न जल्दी हो जाएगा छिड़कना से। ले, टांग ले। हाँ। सभी आलू पे छिड़काव कर देखो। ले। थोड़ा हिंग जला दे, बेला की दवा हो जाएगी ना। बस, बस, बस। मत हेड़े जाए, गंज महंगी दवा है। नहीं छिड़क दे। सारा पे कर दे फिलवा, एक जग मत करे। बस रुक जाओ, नंग कर दे। जल्दी जल्दी फाड़ के मिला है पे। थोड़ा, थोड़ा, थोड़ा फेंक दिया। बस, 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 रुक जा। ले जा, ये कट्टन भरवा ले। यो पड़े, हाँ। यो ले। बस। यो ट्रैक्टर आगो, फटाफट भर लेन चला के, फिर हमें कूड़ना भी है इनके। इसको जल्दी जल्दी में है ना, गाड़ी लानो बोलूँ मैं। कल सुबह करोगे? डाल दे मैं। चल उठा, कूड़े में लगे। उठवाई नहीं। कूड़ो। सब मैं ही कर दूंगा, तमारे काय से लावे मैं यार। भरो जल्दी जल्दी। चला, भर। आओ। एक बार के ढेर दिन हो। कने आन जब बोल ना। एक एक पटक जो रे। हाँ। दो दो पटक जो, इतने आलू छुट छुट होए था। आओ। दो दो हो गए आने। जल्दी जल्दी पटको, खाली मत छोड़ जो एक भी। आओ। दूध पा दे, भूख लगने लग गई। अरे, तुम ये करो, चालू हुआ रे काम। और माफी हो। मरनी है। पकड़ के राख रे, पड़ मत जाजो। पकड़ के राख रे मोटा, पड़ मत जाजे। जल्दी जल्दी पटको, एक भी गाड़ो खाली नहीं जाना चाहिए। अरे, अंदर का पौधा था, आवाज नहीं पहुंचे वहाँ। सब एक एक डाल जो रे। हाँ, एक अभी एक और डाल। लेके आया फूल लेके। एक एक ही डाल रिया है। हमने शुरू में दो दो डाल दे तो जल्दी खत्म होगा ये। जल्दी, जल्दी, जल्दी डाल रे बच्चे तू। तो खाली चल रहे हो? पटको रे, एक, एक, एक। आज दो पलटा में एक सिंगल खा लिया। तो सही है, तो मोड़ के धर दो सबको। आधी जीजी की। अरे जीजी की।